Na ahte mu boarráseamos viellja, boarráset viellja, vielljabealli dat lei. Dat ahte dat náitaleigga. Juo, mun ledjen dalle gánske, in mun stuoris vel dat. Ja mun ledjen vissa 8-jahkásaš ja in mun nu boaris, de go náitaleigga, mun ledjen nuorra. Muhto dat go náitaleigga ja dat álggiiga, ja oruiga, álggiiga Mázes orrut. Ja gávppašii rámbuvrra, dakkár filiála maid lei fas mu viellja Nils Máhtte. Dakkár filiála maid, dat lei Audne filiála. Na, filiála, gal diehtibehtet filiála. Ja lei iežas rámbuvri, muhto dat lei dego nuppi olbmo rámbuvri mii lea dáppe. Dat láviiga pásset Audne filiála. Dáppe Mázes gávppašii ja oruiga dáppe. Ja muhto de go leigga 3 jagi leamaš náitosis, vissa de go dovddaiga, oidne, dovddaiga eaba soai oaččo máná, árvideigga. Eaba han go máná ožžon nu 3 vuos jagi. Ja dalle ge, ja mu viellja lávii bargat, dat lei geasset, lávii bargat doppe luotta, luotta ledje dahkame dieko Mieronii. Ja go dieko hui lahka mii, muhto dalle go Stuoroaivvi bokte. Dat lei leamaš mielde Stuoroaivvi, Suolovuomis gitta Stuoroaivvi ja gitta Mieronii, mu viellja luoddabargi. Ja go dieko lei Stuoroaivvi bokte bargi, dalle lávii sáhttit sykkelastit ruoktot. Juo, juo, na lávvordateahkediid. Dalle láve olbmot bargat lávvordaga maid. Ja lávvordateahket go gerge bargat, de sykkelastá ruoktot. Muhto go dieko ollejedje lahka Mierona, dohko lea máŋga miilla. Ja hui maŋŋit barge lávvordaga maid. De dat ii lean kláret, dat logai son ii kláre sykkelastit ruoktot. Son šaddá hui šealde fitnat ruovttus, moatte geardde mánus dušše šaddá ruovttus fitnat. Ja mu mannji, ja sus lei hui, dat šattai hui váivi, ja dat lei akto orrut. Ja dat šattai hui váivi akto orrut. Ja mii leimmet golbma nieiddaža ruovttus. Ja logai, bođii min ruoktot dohko min dállui, gos mu váhnemiid dállui. Ja lohká sutnje lea hui ensom, go son galgá ijaid son akto ja beivviid son akto, ja Nils Máhtte ii boađe eambbo, moatte geardde mánus fitnat, sáhttá fitnat. Go nu guhkkin barget dan luotta. Sáhte nu dávjá fitnat. Iigo muhtin dan min golmma nieiddažis sáhte su lusa boahtit sutnje sealskáhppen, dassá go viellja boahtá, Nils Máhtte boahtá barggus, iigo sáhte orrut doppe su luhtte. Sutnje sealskáhppen. Ja jearai mu oappá, ja mun ledjen 8-jahkásaš. Ja mu oabbá lei 10-jahkásaš, mii mus stuorit lei. Na, de jearai ja álggos ahte, na, manná ahte mii 10-jahkásaš. Manatgo mannjái sealskáhppen dassá viellja boahtá? Dat logai ii son gal, ii son gal gille mannat. Juo, ja unnimus oabbá gal lei, mo dat lei, gii dat mus 3 jagi nuorat. Dat lei 5-jahkásaš, dat gal lei beare unni, dan ii sáhttán váldit. De lohká munnje, lohká eadni munnje: Manatgo mannjái sealskáhppen? Dat orrut dan, na geasi, šattat gal geasi orrut dassá viellja boahtá. Heaitá, dassá go muohta boahtá, láve heaitit luoddabargguin. Šattat gal dassá orrut. Na mun lohken, mun gal oaččun vuolgit, lohken, mannjái sealskáhppen. Na mun gal mannen dohko, dego hisa lohká, ja lei goarrumin hisa lohkas. Ja mannji lávii dan gávppi pásset. Filiála. Ja bargu. Ja mun orron doppe dan geasi. Ja mun galgen skuvlii vuolgit. De lohká mannji ahte gal son goarru munnje skuvlagávtti, ođđa gávtti skuvlii. Dallehan mii vácciimet skuvlii, internáhtas oruimet. Ja goarui munnje ođđa gávtti. Ja de vel goarui ovtta dakkár atnogávtti, maid beaivvi han, árgabeaivvi han munnje goarui. Ja de mun juo galgen vuolgit ruoktot. Ja de mun mannen juo ruoktot. Na in mun manna, muhto mun fitnen ruovttus. Ja mun gullen ahte dat lea ge dalle soahti juo álgán dalle. Ja duiskkat ledje váldán internáhta ja orro doppe internáhtas. Ja mánát šadde olbmuid luhtte orrut go bohte Guovdageidnui. Ja olbmot ledje lohkan dan ahte sii eai váldde første klassiniid. Dego soaitán olu bargu go muhtin første klasse, dat gal maid galgá dalle skuvlii. Ja sii válde buohkaid mat ovdal skuvlii váldon, vuolgán. Ja de, na mun in beassan dan skuvlii, ja mun gal ledjen vuolgit skuvlii, ja mus ođđa gákti ja nu, gákti maid mannji lei gorron. Ja na, nie mun in šaddan dieđusge skuvlii vuolgit, earát gal manne skuvlii. De mun mannen fas dohko mannji lusa. Mun in dieđe movt mun dohko, Nils Máhtte vulggii Áltái go vulggii vai movt lei. De mun goit mannen fas dohko ja doppe, ja nu mun orron dan dálvve doppe, go in šaddan skuvlii vuolgit. Mun orron doppe mannji ja vieljan luhtte dan dálvve. Ja dat skuvla šattai dieđusge giđđat. Na, ja jus šattai ja eai váldán første klasse dan dálvve oba skuvlii. Dan oba go nuppi šattai skuvla, de gal válde skuvlii, muhto mii šattaimet olbmuid luhtte orrut. Ja dalle gal válde olbmot dat go lei oalle stuorra første klasse, ii nu mánná, dušše juo 7-jahkásaš ja 8-jahkásaš. Na de, na mun álgen doppe orrut. Ja mun dieđán, mun liikojin doppe orrut vissa, go mun álo go mun bohten skuvllas, ledjen leamaš skuvllas, de mun mannen dohko mannji lusa, ieš lohken fas orrut. In mun gal dieđe, dieđusge ii oktage mii siđai, mun mannen go ieš go mun lohken, mun manan dohko orrut. Mun ledjen doppe jo orron geasi. Mun na ledjen go dálvvi jo. In mun dálvvi, na geasi, mun ledjen go orron. Mun bohten, na, ahte mun bohten dohko geasset. Ja mun gal ledjen go orron dan geasi doppe. Ledjen orron vissa lohkat. Juo, ja mun hal vuos sáhtten ge doppe orrut. Juo. Mii? Na mun vulgen dieđusge skuvllaid vuos vázzit, máŋga skuvlla. Folkehøyskole, mun vázzen njeallje folkehøyskuvlla. Ja go mun hui unnán vázzen, hui unnán lei skuvla oppa. Mázes, na hui sjelden galggai midjiide, ja skuvla bisttii dan bottu 6 vahku jagis skuvla. Ja in mun dieđus skuvllas, mun ieš oahppan lohkat. Mun ledjen gal bustávaid oahppan gal skuvllas ja ohcan ABC-girjjis maid. Na, de go mun ieš dego ferten lohkat ja álo olu lohkat ieš ja buoret oalle. Ja juo, ja ain go mii leimmet nuo ain skuvllas, lei gal okta lærer, na guokte lærera lei gal, lei gal muhtumin Mázes boahtit doallaba skuvlla. Ja de muhtumin viesus doallaba. Muhtumin olbmot luike ovtta lanja daidda, geain stuorra viessu. Dat ledje goit luoikan lanja, ovtta lanja nu, dat gos sáhtii. Ja nuppi namma lei Larsen. Ja lei boahtit skuvlla doallat muhtumin. Dat skuvla lei Mázes mánáiguin. Go internáhtas ii sáhttán orrut, gos duiskkat orro. Vaikko lei issoras stuorra internáhtta. Ja maid, muhto dat bulii ovdal go soahti, na gal jagi ovdal. Ovdal go eará viesut bulle, buollái. Buollái fáhkka stuorra internáhtta ja bulii buot. Ja internáhtta ja skuvla maid, ja skuvla lei første etasjes ja internáhtta doppe lovttas. Ja mii leimmet dáppe vázzán veahá skuvlla. Muhtumin boahtá Larsen skuvllet min ja muhtumin boahtá Bongo. Ja guokte skuvlamánni leigga sámegielat skuvlamánnit. Muhto dat ledje hui čuorbbit oahpahit dárogiela mánáide. Dat lea juo, mun measta boagustan go mun jurddašan, go dalle áigge dahke nu ahte go første klasse, nie bidjá lærer min, mii ii máhte sánige sámegiela. Ja mánát eai máhte sánige dárogiela. Ja femte ja sjette klasse, mat ledje stuorámus klássat, daidda bidje learara mii máhtii dal sámegiela. Ja jearai muhtin manne nu dahkabehtet, ja na lohke, na vai første klasse nie ohppet gullat makkár dárogiella lea. Ohppet gullat dárogiela maid. Dainna sii bidje dárogiel skuvlaolbmo dan første klássii. Na gal dieđus humai ja humai dárogiela skuvllas maid. Muhto eat mii gal ipmirdan sánige maid dat humai. Iige oktage geas sáhtiimet jearrat maid dat logai, ja ii oktage máhttán dárogiela. Oktii gal lei albma healla mis. Go lei mis oktii, go leimmet doppe skuvllas, mun ledjen vissa nuppi klássas. Dat lei ovtta learáris lei mánná mielde. Ja dat lei maid skuvlaagis. Ja dat lei oahppan sámegiela, mánná gal dat. Stoahkan sámi mánáiguin doppe internáhtas, oahppan. Ja muhto dat lei mis healla, de mii láviimet das jearrat maid dál logai learar ja muitte maid dalle lohkan. Dat mánná lei go dulkon midjiide. Dan learara mánná, ja dat lei skuvlamánná nai. Ja lei dulkot, de gal lei hui healla. Mun gal lean oba ášši gal leamaš. Go dan jagi ipmirdan ahte mánát gal eai dainna oahpa, go learar hupmá ii muđui go dárogiela ja mánát fas sámegiela. Iige oktage dulko maid hupmá learar. Muhto dan oktii mis gal lei dulka. Go nuppis bohten skuvlii, de lei ovtta learáris lei bártnáš mielde. Ja lei oahppan sámegiela. Ja lei midjiide dulkot dan maid dál, mii álo jearaimet maid dál humai, go dii mu nohka. Man birra dál learar, dat muitalii man birra dál hupmá. Dan namma lei vel Kjell, dan bártnáža namma. Mii lei dulkot midjiide maid áhčči humai, maid eará learar hupmá. Nu ja mun dego muittán ahte learar dat maid. Dat lea learar leamaš Guovdageainnus dat. In mun dan muitte nu sihkkarit. Ja go dat lea juo áigá. Ja mun dego, guhkes áigi das go mun álgen skuvlla vázzit. Mun dal 87 deavddán hui fargga. Mun dieđus várra álgen skuvlla gal dalle go ledjen 8-jahkásaš dahje go 9-jahkásaš. Mun in šat muitte goas mun álgen, muhto dalle mun dal lean dieđus álgán goit skuvlii. Ja mii eat sáhttán internáhtas, mii oruimet doppe Morten Klemetsen viesus, dan ii vel dan bure. Ja mii leimmet doppe orrut. Mun ja okta oabbá mus mii lei boarráset ja viellja mii lei boarráset. Doppe mii oruimet dalle. Duiskalaččat ain dan internáhtas orro doppe. Ja ii nu olu duiskalaččat go orrut, ja sii de manne, gal juo nu olu duiskalaččat doppe. Bohte dal, orro dal, bohte lei nai fárun. Muhto dat heldigvis eai lean váldán klássarummaid gal. Dušše orrunlanjaid, gievkkana ja mátsála ja guoktá dieid. Ja lei oalle stuorra internáhtta ja mo ledje. Dat lei go 40 mánáide sadji. Sáhttá eanebut vel.